أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هایمنە خزمەتان لە حەلەقەی تازە لە حەلەقات بەرنامەی هيهات منا الذلة. ئەمڕوو باس ڕوژەیل زائرین ئیمام حوسێن کەیمن عليه السلام. ڕیوایەتی دیریمن لەبان ئیمام الصادق عليه السلام، ئیشیگن: إن أيام زائري الحسين عليه السلام لا تحسب من أعمارهم ولا تعد من آجالهم. ئەی حەدیثە ئەرا ئیمام الصادق عليه السلام، توای بیشیگە پیمان أنه زائر ئیمام حوسێن عليه السلام، ڕوژەیلیان طبیعی نییە وەک ڕوژەیل تر وەختای هانە زیارەت المولى أبي عبد الله الحسين عليه السلام. ئەو ڕوژەیلە حەساو نیەکرێ لە ئەعماریان، ئەو ڕوژەیلە حەساو نیەکرێ وەختای ئەجەلیان بای. بەینەما ئەگەیمە باینە بان حەقیقەت بینیمن، أنه دوینیمن بەعزی زووار هەس، مەسەلەن، لە ڕی ئەمر خودا کەی ئەو حادثەی بوو لەبانی، مەسەلەن، فەچوی ئیمە ڕەبط بکەیمن قسەی ئیمام الصادق عليه السلام و ئەی حەوادثەیلە وەختای بوو؟ طبعا ئەی قسە ئیمە جواو نیەیمن، بەل أنه علماؤنا، خودا حفظیان بکەی، جواویان دەی. یعنی یەک فەلسەفەی هاناو ئەی قسە، یەک فەلسەفەی هاناو ئەی حەدیثە ئەرا ئیمام الصادق عليه السلام. ئەوەلەن، یعنی في مقام الجواب، بەعزی لە علماءەگان ئیشن سێ ملاحظە هەس لەبان ئەی کارە، لەبان قسەی ئیمام الصادق عليه السلام. ئەوەل ملاحظە ئەو لحاظ أنه عمر زائرین الإمام الحسين عليه السلام وەختای چنە زیارەت حەساو نییە لەبان عمر عادیان، أنه بلحاظ ڕوژەیل زیارەت ئیمام حوسێن ڕوژەیل طبیعی نییە. دوینید ئایەم خزمەت کەی، مەسەلەن، ئایەم کەس لە کەس عاجز نیە و، مەسەلەن، ئایەم دوینید فرەی ملتزم بوو لەی ڕوژەیلە، فکەئەنەما وەختای خزمەت ئیمام حوسێن کە عليه السلام، وەختای چوگە زیارەت، چوگە زیارەت حەزرەت عەباس، چوگە زیارەت الحسين عليه السلام، یەک نەوع ڕوحیگ ئەرای بوو کەئەنەما ئەی ڕوژەیلە لەو ڕوژەیلە نییە کەوا، مەسەلەن، ئەیام عادیە بیشیمن. ئەیام هەس ڕۆتینی شنە پی، أنه ئەی ڕوژە وەک ئەو ڕوژە نییە، کەئەنەما، یعنی، ئیشی أنه ليس من هذا العمر الطبيعي، بل عمر آخر. ئەیە ئەوەڵ لحاظە. دووەم لحاظ ئیشی أنه زوار الإمام الحسين عليه السلام یەک ڕەوحانیەتی مەعیشەت کەن. ئەی ڕەوحانیەتە نێوننەوەی، ئیشنە پی ڕەوحانیە لە ئەیام الأخروية، کەئەنەما چوین بیشیمن أنه ئەو دنیا ڕەوحانیەت هاتی، کەئەنەما حەیات بعض زووار هەس و علماءمان ئیشی أنه ئیشی بعض، مەسەلەن، خدام الحسين عليه السلام، زوار الحسين عليه السلام، فعلیان و صفاتیان ڕوژەیل زیارەت ئیمام حوسێن لە مەواکب و لە زیارەت بوگنە، یعنی، کەئەنەما مەلائکەتن. فیەک ڕەوحانیەتی هەس لە ئەیام زوار الإمام الحسين عليه السلام. فوەی لحاظە ئیشن أيضا أنه هذه الأيام، ئەی ڕوژەیلە، کەئەنەما ڕوژەیل ئوخرەوین، ڕوژەیل دنیەوی نین. ئەرا لأن مەعیشەت کەن لە یەک ڕوحانیەتی غێر ڕوحانیەت بقية الأيام بیشیمن، وەک ئەیام العادیە، مەسەلەن. سێیەم لحاظی ئەوەسە ئیشینە، ئیشی ئیمە بایەتە وەل حەدیث ئیمام الصادقا بچیمن، یعنی ظاهر الحديث أنه ڕاسە أنه زوار الحسين عليه السلام أيام زيارتهم لا تحسب من أعمارهم. نعم، ڕیوایەتی هەس لەبان ئیمام الباقر عليه السلام، ئیشیگن: مروا شيعتنا بزيارة الحسين عليه السلام، فإن في زيارته تزيد العمر أو تطيل العمر وتزيد الرزق. نفس زیارەت ئیمام حوسێن عليه السلام یەک ئەثەری جانبی هاتیە و ئەثەریشە چەسە؟ عمر دریژ بوو، عمر ئایەم دریژ بوو، کەئەنەما خودا عمر داسە یەکی 50 ساڵ، مەسەلەن، وەختای مداومە لەبان زیارەت ئیمام حوسێن عليه السلام خودا ئەی عمرەی دریژەو کەی، لە 50 ساڵ کەیگەی 60 ساڵ، ئەو لە 50 ساڵ کەیگەی 70 ساڵ، حەسەب. وكذلك مەرزوق بوو ئەو ئنسانە کەوا مداومە لەبان زوار ئەو زیارەت الإمام الحسين عليه السلام. وەلی ئیمە هایمن وەلیانە دوینیمن بعض زوارەیلێ هەس ئیشی ئیمە چەنی مەسەلەن سەرف کەیمن، خزمەت کەیمن، دەیمن ئەرا ئیمام حوسێن عليه السلام، خودا ئەوەنەی تر مضاعف رزقمان دەی، یەعنی من المجربات، چەنی مەسەلەن سەرف بکەی لەبان زیارەی ئیمام حوسێن، خودا سبحانه وتعالى زیاتر دەیگە پید. فكلام الإمام الصادق ئیشن كلامه حسب ظاهر الحديث أنه زوار الحسين عليه السلام تزيد أعمارهم ولا تكتب من آجالهم. ئەیە بالنسبە ئەرا ئەوەلەن الفقرة الأولى بیشیمن أنه في زيادة العمر، الآجال إن شاء الله دوای فاصلە و تیایمنە هامنە خزمەتان. وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هایمنە خزمەتتان وەل قسەی ئیمام الصادق عليه السلام ئەرا زوار المولى أبي عبد الله الحسين، وەختای وت: إن أيام زائري الحسين عليه السلام لا تحسب من أعمارهم ولا تعد من آجالهم. وتیمن أنه عمر زائري الإمام الحسين عليه السلام یەک ڕوحانیەی هاتی، فكأنما ڕوژەیلیان وەک ڕوژەیل طبیعی نیە، فبەیان کردیمن. ئیسە با بایمنە بان فقرەی دووەم بالنسبە ئەرا ئاجالیان، أنه لا تعد من آجالهم. الإمام الحسين عليه السلام یەک بەرەکەی دیری لە زیارەتی عليه السلام، لە ذکری، لە مصابی، لە گیرستن لەبانی. فدوینید زوار الإمام الحسين عليه السلام، علماءمان أيضا جواو دەن لەبان ئەی قسە أنه یەک تأویلی هاتی، یەک فەلسەفەی هاتی، أنه دوینیمن لە زیارەت ئیمام حوسێن عليه السلام بعضی حوادثەیلی بوو، زوار ئیمام حسێن لەتی مەسەلەن ئەجەلیان خەڵاس بوو، ئەو مرن لە ڕی مەسەلەن، فوتیمن چی ربطی بکەیمن وەی قسەی ئیمام الصادق عليه السلام؟ فئیشون علماءمان رضوان الله تعالى عليهم وحفظ الله الباقين أنه یەک تأویلی هاتی، یەک فەلسەفەی هاتی. وەختای زائر چوگە زیارەت ئیمام حسێن عليه السلام، خودا سبحانه وتعالى وتیمن لە ئەوەڵ خطوە وەختای چوگە را زیارەت گشت گوناحی سڕیەیگە و گوناح لەبانی نیەمینی، و جەمەو بوو خەیرات و حەسەنات و ثەواب ئەرا ئەی زائرە. الله سبحانه وتعالى أعلم بما في النفوس، و زانی أنه ئەی زائرە مەسەلەن معصوم نیە. وەختای زانی معصوم نیە، فچە کەی ئەی زائرە أنه ئەگە بمینی لە حەیاتی هەم چوگە و ئەرا خەراوکردن مەسەلەن لا سامح الله، ئەرا معاصی، ئەرا گوناحکردن. فوەختای زانیگ الله سبحانه وتعالى ئەی زائرە مەسەلەن قدرەت نەیری، استطاعت نەیری أنه معاصی نەکەی، مەسەلەن گوناح نەکەی، فەئەجەلی چە کەی؟ ئەجەلی نزیکەو کەی و انتقالی کەی ئەرای مەسەلەن إلى الحياة الأخروية. ولهذا توێنیمن وەی قسە مەسەلەن ربط الحديث بکەیمن، حديث الإمام الصادق عليه السلام. دووەم تیشت أنه زائر الإمام الحسين عليه السلام أنه بوگە چە؟ وەختای چوگە زیارەت پاکەو بوو لە گوناح. ئیشونە پی زائر الحسين تطهر من ذنوبه، لأن گوناح لەبانی نیەمینی، گوناحەیل کوشیەیگە و ولهذا قال الإمام سلام الله عليه أنه كل خطوة له حسنة وتمحو عنه سيئة. فوەختای حەسەنە ئەرای تیای و سەیئەت لەبانی چوو بوگە متطهر. و قرآنیش سبحانه وتعالى چە ئیشی؟ إن الله يحب المتطهرين ويحب التوابين. فإنسان متطهر بوو نزیکەو بوو لە خودا سبحانه وتعالى. خودا توای لەلای خوەی بوو. ئایەم یەکی دووس داشتوو مەسەلەن حەز کەی دووستەگەی لەلای خوەی بوو. قسەیگ هەیس ئەرا بان ئیبراهیم عليه السلام اللي هو ئیشی خليل الله كان. فالله سبحانه وتعالى ملك الموت کل کرد ئەرای، وتە پی بچوو روح ئیبراهیم سلام الله عليه بسین، ئەجەلی خەڵاس بیە. ئیشی ملك الموت هاتە لا ئیبراهیم عليه السلام، فإبراهيم عليه السلام وتە پی: يا ملك الموت، أتيت داعيا أم ناعيا؟ وتە پی: أتيتك داعيا. إبراهيم عليه السلام وت: واعجبا، مضمون الكلام، هل أن الله سبحانه وتعالى الذي هو خليل ويقبض روح خليله؟ وت ملك الموت دی نەتوێنست تشتی بکەی، چیە وەرا خودا سبحانه وتعالى وت: يا ربي، ت ژنەفتید ئیبراهیم الخلیل چە وت؟ وت: يا ملك الموت، بچوو بیشە پی يا إبراهيم، وهل يحب أو هل يكره الحبيب لقاء حبيبه؟ وتە یە من دووسی توام، هو حبيبي، فتوامەی لە لاوی خوەم بوو. فدو وەختای چی داوەزیا ملك الموت ئەلا إبراهيم عليه السلام، ئەی قسە وتە پی، وت ها هیە، دی مە حجەتم نەمایە يا ملك الموت، کار خوەد بین. فالحبيب عند حبيبه، ولهذا وەختا ئەی زائرە پاکەو بوو، بووگە حبيب الله، كأنما إنسان متطهر، إن الله يحب المتطهرين. فوەختای دووسی توای، توای لەلای خوەی بوو، ولهذا أيضا روح ئەی زائرە بەی، توای دی گوناح نەکەیگ و تای ئەو دنیا ئەرای حەساو بکرێی. والإمام الحسين عليه السلام مینیگ وەل ئنسانا، وەل زائرینیا حتی مردگ، حتى في عالم البرزخ. ولهذا ڕیوایەی دیریمن نەقڵی کەن، ئیشی عقبە، یە پیاوی بی ناوی عقبە بی، وت هاوسای دیرم، هاوسای داشتمە، گشت مانگی لە زیارەت ئیمام حسێن بی عليه السلام. فوت ڕووژ هات و ڕووژ چی، ئەنه گەورا بی ئەی پیاوە نەتوێنست بچووگە زیارەت ئیمام حسێن عليه السلام. فترەی دیر وەپی چی، دوای ئەوە چیە زیارەت ئیمام حسێن عليه السلام، خەڵاس کرد زیارەتی، وت خەوێ و برد. خەوێ و برد، ئیمام حسێن دی لە قەورەگەی دەرچی، وت يا فلان لقد جفوتنا، یەک فترەی هاتیاید گشت مانگی ئەرا زیارەتم، ئەرا ئیسە نیاید؟ وت يا ابن رسول الله، زانید من پیاو گەورایگ بیم و دی نەتوێنستمە بام ئەرا زیارەتد. فوت حەدیثی هەست توام بشنەفمەی لە خوەد، ئیشن أنه من زارني في حياته زرته بعد مماته. وت بەڵی من ئەی حەدیثە وتمە. فوتیە يا ابن رسول الله، من ئەی حەدیثە لەبانت بیشم نەقڵی بکەم؟ وتیە بەڵی يا فلان، نەقڵی بکە و بیش أنه من زارني في حياته زرته بعد مماته ولو كان في النار أخرجته. فالإمام الحسين عليه السلام ها وەل زائرینە، و ئەی ڕووژەیلە ڕووژ حەساو نەکریەی لەبان عمری، و عمری دریژەو بوو و ڕزقی فرەو بوو. ئەیە گشتی إن شاء الله هایمنە خزمەتتان لەی بەرنامەیلە، بەرنامەی هيهات منا الذلة وأيام الحسين عليه السلام، أيام الأربعينية. إن شاء الله هایمنە وەلدانە لە حەلەقەی تازەیتر لە حەلەقات هيهات منا الذلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.